Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Video barzeleta. De tant in tant ghe vör anca la barzeleta, eh. Chì sem una copia de pensionà, ma, come al solit, ve inviti semper a iscrives al me canal YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, meter i like ai video se ve piasen, ma speri che ve piasen, fate conoscere il canale ai vostri amici e attivate la campanella de manera de vess avisà quand careghi un video növ. Disevi, una copia de pensionà che per tüta la vita han semper passà i feri in campegg, per la prima volta van in un albergo. Naturalment, apena rivà, cosa dumanden? Sübit i urari del mangià. "Qui", spiega il direttore, "serviamo la prima colazione dalle 7 alle 10, il pranzo tra le 12 e le 15 e la sera la cena dalle 19.30 alle 22." I du se guarden in facia, marì e miee, e la miee la ghe dis al marì: "Oh, bella però! A chela manera chì, Giuan, ghe resta poch temp per andà in spiagia." Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Alla prossima!